Tripura Idol Season 2 ni winner Bukhokjwk Plungsmaiti Reang no khakchangma yapharikha TTAADC haphang ni borom gwnang Executive Member Bhaba Ranjan Reang tei Bukhokjwk Plungsmaiti Reang ni bini nukhung ni bororok bai bo thangwi koklam salaikha tei belai kheno nangkukmani kok kwcharkha borom gwnang EM Bhaba Ranjan Reang. Tipra haste o sikla tei siklirok baksa hamya lama o thangwi tongnairokno kok kwcharkha, hai kheno rwchapmung ni bisingtwi, thwngmung ni bisingtwi lama hamya o himmanirok kati lai mano. Obo hai kheno sawi khna rikha borom gwnang EM Bhaba Ranjan Reang. Nai nai di chini tiyari koktwmani mangpili o. Arphuh sujuk khao no ha. Mami khe iya je thane bo twi bo suje se. Twi phemo ba are ang khe le mas mali. Poila o khakchangmo chubai yaphai ou. Tini chini bo Konpui para, borok ni keha chini miya TTAADC ni Tipra Idol bo first winner chini Plungsmaiti Reang. Bung no chini Tipra Idol ni first position no bung mai rw ha. Khe bari khakchangmo bung no mai yaphai ou, khe bini poribar no pho no khakchangmo kau sa ou. Khe basu competition khenai mani bsing yo, jaga jaga ni thang ye competition khenai bangma no khelai ha, aboro bsing yo bung no joto ni hai yo khorang klung, khorang kaham khe, khe joto luk judge rao pho bung no identify khe no bini khorang no kaham hing ye identify mon bai no bung first position mai rw ou. Tongmi bung no aini torop thai khe bari khakchangmo mai yaphai ou. Are pho miya o ang aro program o tongbi ya mano, ang pho tongbi mai ya tha. Mami khe jang Easter bai ma bai program chini pho attend khenai hing ye ang pho no choung ye phai mon bai khe brang program no nai tongmi khe ang bo attend khe mai ya nai. Emon somoi yo brang program khuikhlai thing yo chung miya tongbi mai ya tha. Khe skang waiha theka ha ong mano, arphuh o waiha program cancel thanngmo ni bo ye brang tre second schedule je khe bu khe, emon somoi yo brang khe ha Easter jang program somoi rao. Hing khe ang bo ye tongbi mai ya tha. Are pho khub khakchangma tong ha, aini elaka ni brouh ong phi ye, bung keha chini jati ni brom pho no laruh ha. Khe ang bo ye aini torop o khub bung no khakchangmo chubai yaphai ou, khe bini poribar no pho no khakchangmo yaphai ou. Khe bo asuh kau sa ye no ang bo Sir, paithago kaisa swngmung. Je tabuk obo hai no TTAADC haphang bai twi duljak Tripura Idol hinwi je swnamjak mani, obo to belai kheno kaham hwnkha hwnkhe baksa baksa je chini maximum youth hai khe ba sikla sikli rok baksa ba samung sitra o kubulwi bongni life rok no sitra lama o tlangwi tongo, obo hai rok no le nwng tamo kok kwcharna muchung luku rok no? Poila o ang sani mchu, mai khe chini Maharaj je chung no Tipra Motha, chung ADC o jokhon sorkar phaimon sing yo, chini Maharaj bibhinno chini youths rok no chayama lama o thang tongmo no chung aboro ni pherao phainai bai no bangma uddog la ha, jemon ta chini Tipra Idol, bo pho keha chung phai ye no chung bono mwtang khe ou. Abo ni khui ye football league, cricket league, TTAADC ni torof thai khe je sponsor khe ye chung abo no pho chini youths rao no tuisanai bai ye khela dula ni maidyome o, singing competition ni maidyome o, bibhinno activity chung ADC o jokhon sorkar phaimon sing yo chini Maharaj ni uddog bai, chung abo no uddog la ye no, taoh bo bai khe bo third time, mane tin bar Tipra Idol je ma tongmo two times. Last year o bo, bo khe second no ha. Khe bo dei khe chung buskang pho no continue khe naima bo ye chung chonglai tong ou. Ta jemon football pho miya khe pho lai thang yo football pura ma tong ha. Abo ni pai ye taoh bo chini Tipra Idol bo pho no taoh bo complete na next year pho chung bo dei khe no khe phi thanai. Khe aro bo ye chung sanaimo khe bo se, specially chini youths rao, taoh lekha pora poripaimo ni por o onek brouh bekar ong ye ma tong ou. Hingkhe kaskormo kroimo ni karon no, chakri bakri kroimo ha, income khe mani source, so, abo dei ma sujug mai yamo ni karon no mind divert thao. Jemon taoh o ni somoi o drugs, tingma, bibhinno nesha jatiyo abo deima rao wo involve thanngnai pho no tong ou, onek chrai abo dei khe pho nosto ong thanngnai pho tong ou. Khe abo deima rao no mind divert khe ye, jate abo deima lama chema wo thanng yama ni kaham lama wo phainai bo ye se, bo joto kisu chung je Maharaj bai khe uddog la ye, bo no chung perform khe ri ye, bo chung bodei khe chrai rao no utsahit khe ye khabachari tuisa man bo ye, tui khemo manai se. Aro mi aboro chung nouh ha kaham, bo keha khub kaham uddog hing chung samai ongkha.